Rainbow serie part 4 aallartilerpoq maanna, taava ullumi kisimiittoq qalipaat tungujortoq. Kingullermi tungujortoq taarteeriarmat ullumi tungujortoq. Taava eqqarsarpunga simpeliutinnerusuppara una. Ulluinnarsiutaatinnerusuppara soorlu qalipaateqalaarusukkaanni, taava, ja, aallartiinnariarta. Qallukka aasiit pereerpakka Anastasia Brow Wiz Clear Brow Gel atorpakka. Taava maanna concealer atoqqaassavara una C8 Makeup Revolutioniminngaanniit aasiit. Isikka primerniarlugit. Concealererluta taava settissavara Rimmel Londoniminngaanniit atorlugu Stay Matte Powderi, Transparent. Oqarnittullu pinnersarneq una tungujortoq atorlugu simpeliutikkusuppara, taava paletterluunniit atussavara. ColourPopiminngaanniit tassa Zodiac Kathleen Lightili suleqatigiillutik sanaavat. Qalipaallu ataaseq atussavara una tungujortoq Aquarius. Tassa una Real Techniquesiminngaanniit qallunoortoq kisianni. Ja. Simpeliunerusuppara eqqarsaatigisinnaasara tungujortoq taama atussallugu wingiliiginnarlunga illit, taava piareerlunga. Nalunngilara annikitsuaraasoq, kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarikku soorlu ulluinnarni atorsinnaasut, ukua pinnersartarnikka ilaa qalipaatigittorujussuusarami sakkortullutillu, taava kisianni una tungujortortaqarluni kisianni annertoorujorujussuunani. Soorlu kingulleq taanna tungujortaartoq taanna sakkortuvoq. Taava uani sakkortunngitsoq. Taava mascaratsinnga mascara atortagara Lash Sensational Mascara Maybellineminngaanneersoq atorlugu. Taava maanna kiinara isima ataa concealertigu. Concealer settissavara taanna setting powder atugara qiimerlugu. Isima ataa miniinnarlugu. Sinaata tungaa taama allaat. Tungujortoq qalipaat nillerteeriarmat taava bronzeritsigu aamma nillertumik qalipaat tassami uunartinngitsoq. Una Maybelline City Bronzer, Bronzer and Contour Powder Medium Cool tonerujoortarlugu. Singersaatitut atussavara ukua marluk akulerillugit, una Anastasia Radiant Blush Kitimingaanniit ukua marluk, Free City Terrace. Annikitsuaqqamik. Highlightitut atussavara una Becca Cosmeticsiminngaanniit Shimmering Skin Perfector Opal. Inner cornerera highlighternianngilara. Misigisimagama tungujortoq ersarippallaanngitsoq ersarissaqqilaarlugu. Taava kiinara settissavara Makeup Revolutioniminngaanneersoq Caffeine Energizing Essence Spray. Ja, pisariaqartikkakku. Caffeine. Una pinnersarneq ulluinnarni tulluussagaanerulaariarmat taava sigguukka, liiperneq ajorpakka ulluinnarni. Ilaanni liipeqqarusuttarpunga, kisianni ikinnertigut liipeqqaneq ajorpunga. Aamma iluarisarpara aparsigaanni nuuttarama, nerigaanni nuuttarama, soorlu tamakkorpiaq iluarisarakku eqqarsaatinni, taava ikinnertigut lipglosseqaannartarpunga imaluunniit arlaat akimut ersittoq. Lip balm arlaat lip pomade soorlu tamakkua. Taava kisianni liipeqqarusukkaama liipeqqasarlunga. Taava ullumikkut una atussavara. Takoreernikuuarsi katteria. Kisianni. Ja. Neutraliunereriarmat imaluunniit ulluinnarpalaarnereriarmat taava. Ja ulluinnarni atortagara atorusuppara. Soorunami ja liipersinnaagaluarpunga qalipaatigissumik. Ilit pinnersaleritsi, pinnersassagitsi tungujortoq atorlugu. Taava kreativiuffissaq taava uanga aana uani ulluinnarsiutitut inissillugu tungujortoq. Taava ja neriuppunga peqataassasusi, una sapaatip akunnera kingulleq peqataasoqanngimmat aamma ajunngilaq paasisinnaavara tamatta taamanna pinnersariarsinnaaginnarlugu taama. Ulloq ingerlasarpoq. Aamma ullumikkut maanna immiussivunga piffissaqarpallaanngikkaluarlunga kisianni piffissalerniarsarisarpara. Ingammik soqutigisara piffissalerniarsaralugu, soorlu uanga nammineq inuttut kisimiitsillugu imaluunniit kisimiitsinngikkaluarlunga pinnersariarlunga nuannarisarpara. Taava, ja. Taava ja peqataarusussagavit tulliani videop naaneranut atsit ilaalluni, atsit Instagramimut postiinnassavat hashtag kilerlugu kagicorns taava uanga nerianaanngissavara. Imaluunniit taamaalerusunngikkuit aamma Facebook-sidinnut nassitsisinnaavutit. Soorunami nassitsigivit, ajorinngittariaqarpat videomut tullissaani ilaanissat. Piareerlunga. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga pinnersarneq una nuannarigit, annertoorujunngilaq. Kisianni ulluinnarni qalipaasersilaarnissamut taamannak, ja, qalipaasersilaarusukkaanni annikitsumik qalipaasunalini atorsinnaapput. Torrallaannarlugu ullumi atorujussuara una pinnersarneq, qalipaatit tungujortut kusagisarujuara. Takinniippoq. Taava aamma tungujortuunikuupput. Allattaavinnut nuannarinerpaasakka tungujortuupput. Kavaajara tungujortuuvoq, taava, ja, inuuneq tungujortuuvoq. Taava ja, tulliani takoqqikkumaarpugut, qujanarujussuaq isiginnaaravit, likeriuk subscriberiuk nakulerusukkukku, tulliani takuss. Bye.